Kitabu cha Maira 48. Sayuni, mudzi wa Mulungu. Bwana ni mubomu na anav̱irya kulikwa zhomu kahi za mudzi wa Mulungu wehu, murimawe mueri. Ni mure na unafwahiza, fwahiro ra urumwengu wosi. Murima wa Sayuni u here virere zha Zafoni, ni mudzi wa muthawali mubomu. Kahi za ngomeze, Mulungu adzadzinyesha kukala iye nde murindzi. Lola, athawali matsungumanyika, makudza hamwenga ili mashambulie. Ela marihoona Sayuni, makingalala, makigwirwa ni woga na makichimbira. Magwirwa ni kuthethema haho, makisikira utsungu here wa mwanamuche amalaye kudzivugula. Unabanda-banda meli ya Tarishishi na lupeho lwa mwombolero wa dzuwa. Go furigogasikira fudzagaona kahi za mudzi wa Bwana wa majeshi, kahi za mudzi wa Mulungu wehu. Mulungu andaumarisha kare na kare. Funaririkana mahendzogo gasigogoma, h'ewe Mulungu, ndani ya hekalu ra kwako. Here ririzho dzinaro, h'ewe Mulungu, ndizho ambazho ngumayo inenea sehemu zosini za dhunia. Mukono wa kwako wa kurya u thele hachi. At'u a Sayuni ni mafwahirwe, at'u a Juda namashangilie kwa ut'u wa hukumu za kwako. Tsemberani ko Sayuni, udengereke wo mudzi, muithale minaraye, ziloleni k'ut'a za kwakwe na kuchunguza ngome za kwakwe, mupate kuelezera vizhazi vindizhokudza. Maana yuyu Mulungu, Mulungu ni wehu wa kare na kare, andakala kilongozi wehu kare na kare.